Tikixmati kuaxilotl. Nikixmati. Lo conozco. Nikixmati. Kema. ¿Kemman otiktlami ipan Casa de la Cultura? Miak xiuitl. Ipan onitekit ipan on tlamachtilkali kemej 20 xiuitl. 20, temachtiani. Kema, uejka. Se siuatl, se tlamamanki ompa Casa de Cultura amo onechnek. Tleka amo onikmatenamik, o sea, amo onikmatenamik. Porque no le hice la barba. Ah, todos le hacen la barba, doctor. ¿Kenin moitowa no le hice la barba, oksepa? Nejuatl amo niktlakaita. Kema. Ken nejuatl amo, no le hice la barba. Aquí está. Amo, ya no me acuerdo cómo se llama la palabra. Pero que no, amo nechneki, cuando no me quiso, cuando onechtokak. Pablo onechpaleuiaya senka. Ayokmo kuali onechpaleui, tleka mokukuwaya. Kukuwaya, bueno. Ipan kemi tlamampile tonali omik. Tetlakolti, temachtiani. Nikan onechtokak. Ya miak tekitl. Ok. Axkan tikpia miak tekitl nikan ipan Casa de la. Kema. Axkan yejuatl tikpia se temachtiani, temachtiani Omar iuan se. Carlos. Yejuatl se uei temachtiani ipan Puebla iuan Xixitla. Tikpiaskej n tlamachtilil ipan okse itlamia, ipan otoño, ipan BUAP. Kema, xiau, kema, kema. Xiau, xiau, Carlos. Kema. Isemaya ipan tonali miércoles, kema, temachtiani. Kema, kema. Okse chikome tonali miércoles. Amo, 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 amo. Tikpeuaskej ipan agosto. Ipan agosto metstli. Ipan agosto. Kema, kema. ¿Itlamia o peuali agosto? Peuaskej ipan agosto. Ipan agosto, tleka axkan la UAP. ¿Qué sería? Apan tochtli miércoles. Tsakualo, tsakuali. Kipia neseuiloni. Kema, kipia neseuiloni. Tienen vacaciones. Seuenoli. Seuenoli, vacaciones. Neseuiloni. Neseuenoli. Viene de seuia. Seuia, descansar. Seuia. Seuia también apagar el fuego. Cuando apagas el fuego ya descansa. Seuia. Seuia. Nejuatl notech moneki seuia. Tikualtis tikijtos ximoseui, ximoseui, descansa. Ximoseui. Ximoseui. Así le digo al maestro yo. Porque literalmente lees. Ximoseui yulkamej, ximoseui yulkamej. Xikinili moyulkauan, moyulkauan. Ximoseui, ximoseuikan. Ipan tochtli yulkamej, kua El Zipa alimentos. Yejuan temachtiani axkan monotsa El Zipa. El Zipa. Tleka El Zipa, xikili. Tleka onitlakuak. Xiuitl. ¿Qué quieres decir? Onitlakat in Zipaquirá. Zipaquirá, Zipa altepetl. Ah, Zipa altepetl. Okitlakat ipan se altepetl monotsa Zipaquirá. ¿Kanin katki Zipaquirá? ¿Dónde está? In mexika dice maseualkopa. In Zipaquirá, isan muisca, ikan muiscas. Chibchas. ¿Kenin moita? Nochtin tlakame tlajtoa, otlajtoa muisca ipan muisca. Muisca. Nochti tlajtoa muisca tlajtoli. Ipan, tleika chia, chia. Esperar in náhuatl. Ajá. Chía. Ipan altepetl Chía, ipan okse, Bogotá, Chía, y se altepetl. Justo, justo algo así me explicó Gergo. Kualika, kualika, Carlos. ¿Kenin monotsa moaltepetl? Cogua altepetl. ¿Cogua? Cogua altepetl. Cogua altepetl. In maseualkopa koua, comprar. Tleika in Cogua in Zipaquirá. No tiene relación con nada. ¿Kenin tikita, temachtiani? Kuali, kuali.